Ouais, ça c'est Atalaku pour vous. Bɛrgʋ sɔn na, ka Nyaŋ ki, Yibo ki, Bato ki, Sarako ki, Busum ki, Kɔntɛ ki, Kaŋkaŋu ki. Voilà, nyimbɔnɔ, a sora na wɔ ko ba kana kirbe na, a tare dɔ, dɩga gʋɔɔ gam munu ka dir munu a ŋʋa bɩ. Bu sora wa kwa ka ona. Voilà. Ouais, ça c'est Atalaku des filles de Beguedo. Ouais, c'est ça. C'est nouveau Atalaku. Ouais. Douk Faro avec son ami Bébé Philippe. C'est leur Atalaku. C'est Atalaku de jeunesse de Beguedo. C'est ça. Aussi. Ouais. Ça c'est son pour vous. Nyimbɔnɔ sɔn na. Ŋwarɔ nyimbɔnɔ ka Nyaŋonɔ nyimbɔnɔ kɩ. Bɛrgʋ nyimbɔnɔ kɩ. Kan Busum zannɔ kɩ. Kɔntɛ zannɔ y'a naa ma sɔ. Ouais, nyimbɔnɔ ya. Wɔ k'ʋ a ha, wɔ kwa. An ka ŋʋa a bi wɔ an nɩ dɔn itanero ma. Kan gaba ne ro kɩ. Ouais, kan dinyɛɛrɔ ko sɔ nɔ. Ouais, hɩra awɔɔ nɩ k'a sugur ba. Ouais, a manga ba huri nɔ. A tarɛ dɔ. Ko no k'awɔɔ ma nɔ. K'awɔɔ bɩr ka go nyu, k'awɔɔ bɩr ŋʋa ya. Dila wɔ n da gʋaa ma. K'a dɔ busoozaa na ro. K'a ba kara dɔ ŋʋam nɔ. Hɔ manga bɛɛ m nɔ. Wa ka mbie bɛɛ n ta buso nɩ. Ko ko ha wɔ ye. Son cer mo wɔ nyi ba ŋwɔn na na ŋwɔn na mba deni. Furu ba k'a ya bɔ bɩr za mo so mo to bo to wɔ rɛ. La solution e ba wɔ. Ça c'est nouveau vie à Beguedo. Ouais, wɔ dernier manga Atalaku na, wɔ dernier sɔn na. Ça sort à 17h30. Sɔn na ko wɔ sɔn ra san kana jusqu'à 17h30, wɔɔ bɛ lɔ laalɔ dɔyna. Ouais, wɔɔ k'ʋ a hɩ nyimbɔnɔ ya. Ŋɔ dɩ ta na ba o. K'ɩbɩɩ ta firma bɩ. K'ɩbɩɩ ta Yamaha bɩ. Ɩ ta Remo bɛ. Ɩ ta Ninja bɛ. Ɩ ta Mata bɛ. Nyɛ mɔrɛ bɩ ŋɛn tɩrɛ si jɛrɛ. Di lɛm ta Sirius nɩ, kan 135 kɩ, kan R kɩ, ɩ bɛ dɩ ka puna na ma. Ese woyo dan na mara. Ayo. Bi vi bi wɔɔ tan kan kʋ kʋ serie ra. Nyimbɔnɔ bo da wɛ ŋwa. Ŋwa k'a hɔ bɩ. Wa kan bie adama mur bu so na. A ba bɔ ko yenda nyimbɔnɔ, a ba ko. De la yenda. Ŋwa zan yo, cicir zan yo. Amma ŋɔ cicir zannɔ ta wa. Bo ko ko da kʋ ma, o ko sabɔɔ tu durnya b'ʋ ya. Aw yem mangai. Ko si yen wora. Ayo. Awɔ furba bɔ nɩ sere. Ba me nyanta wɔ ma dɛ. Awɔ kan yilo. Woso kala bar ko mara haro aba kala bɔ bɩr sere mim mɩŋŋa bɛɛ m bɩ. Woso yu legan ko fos. Amin. Nyimbɔɔnɔ wɔɔ yaarɔ wo, Woso yu legan k'ʋ tu, Woso karo kʋ ŋʋa, ʋ fur nyɩnta ba kan kʋ kɩ, ʋ heernyɔɔ nyɩnta ba kan kʋ kɩ. Merci beaucoup. Ŋun na manga na ŋʋa bam bɩ. Voilà, wɔɔ ɩ barka da nɔ. Wɔɔ n kʋ ga wa ya wa ha awɔɔ n ya. Berro nyimbɔnɔ a sora na rɔ. Voilà. Anna bara bon zaa dakuma nɔ ma go butan kan dakuma nɔ ko k'a sugur ba zaa rɔ bɩ rɔ ma. Voilà. Kʋ nyɩ wa kʋr yɩm auberge wa toy. Kʋ nyɩ wa kʋr yɩm rele wa toy. E bo hom problème Bɛrgʋ. C'est ça. Balar sanzanga. Voilà, k'a sugur ba bɔ jan Bɛrgʋ nyimbɔnɔ. Iwi bɩ kʋr yɩrɛ toy. Ɩ kʋr durere. Ɩ ŋʋɛrɛ ba ya bɔrɛm. C'est ça. Ouais, Nyaŋonɔ nyimbɔnɔ a sɔ ben zen kale. Wɔɔ k'ʋ a hɩ awɔɔ nɩ. O bɩrɛ zenro kan kra sunu borno du dara awɔɔ n bo ba butu. A ka zuno ma. U son zuno ma ŋɔ k'a ka bɩr nyɩnta. Voilà. Kebiri ka zim ma ya. Durnya mɩŋŋa zinhar mɩŋŋa vie nyɩnta. Bɩ k'ɩbɩɩ ta la ba zinhar ma ya. Vie bɛɛ bɩ naa bam bɩ wa. Vie bɩ naa bam bɩ. Woso ko nyaalɛ ba lɛrɛ naa nɩ. Nya mara bara wala ba. Furman. Vi gara na wa ma nyaalɛ ba Woso kan lɛrɛ naa nɩ. Ouais, nyimbɔnɔ ya. Wɔɔ k'ʋ a hɩ awɔɔ nɩ. Nawʋnɔ nyimbɔnɔ sugur ba. A tarɛ dɔ. K'a ka zinro ma tranquille. Kʋ gʋɔɔ na ŋʋa tranquille sɔ. Ʋ fur nyɩnta ba kana ko nɔ. Le Bébé Philippe a son ami Douk Faro. C'est moi-même arrangé musique. Eh, cinq étoiles. Ouais, c'est, y a pas l'homme. Ouais, Galette. Eh, c'est lui-même. Il sera toujours Galeman. Ouais, c'est ça. C'est son nouveau nom aussi. Ouais, nyimɔnɔ, ko ya u ga wa ha oni. Ko utu bi a zoran kana mo ko, a ya mudi ni ngana u zuru duniya wa na ba. Nyom no ma. Amra me bomboma. Ŋo ke u pige wa, mi cen décembre bana zai. Apo yongo mi cen ngwa da boy. Be ke u pige wa, mi cen utu bana zai. Ka wa zeren ke bere haro wa. Aw dama utu nyara nyi mbono la. Abanyande. Aw dama décembre nyara nyi mbono la. Abanyare. Décembre be zena ve, utu ni zen ve. Ti la wono tare do batani. Voilà. Wa nyaw no so na wo de ka tor kama nyaw no nyi mono. Aw dama fu menga bora. Abba banyare. La no. Wa ko ga ya la lo de ka suguru ba kana zuno ke abra zuno gure da kuno. Lo kare abra zuma bero da sha nao. Andu sandu na kasara la ra zinu na ba me. Ma kamira ma ka ye ba zuma. Akare abamande. Wona ya wati tama. Ke do wona ya tita ho. E bi zama hobere ka hobere me ke zumu. Kana da no na bano. Dita la no ya. Kulu fu duma. Buso kuta fu. Ba awa mi menge wa. Bwe ka o si mi buso ka o ga o fu na ru zena duma ge. Be u yo dama kwa ira. Gwa kan bi eni buso bi yen na. Ayo. Buso bi nwa sa to cicir za to de lan ye mam. Ambisra. Ona wa ko hanga bo zinu ma ko nje. Apo yen na. Bo ko yen fi ya. Ma mi vi bi yen wa ma nyen tara. Ayo. De la wono sanzi vi bi no. La lo ka suguru sanzi ka nyi mono ke. Be no hobi yen ko ko bergo na hobi yen leba dina. Wa be do ko bonsi. Nyi mono ko ka bra feti no ya. Ka wusu ko ndo wan tamma. Ke bi chapta ngi na maharo ya. Ka ka bra ta feto ya. Embwe he ba izimiya. Enyi ba he ka bra ya. La mo ko ma chiwer ke obe. Mon na ke nyi ba yara bra. La wodo won tamma. Ke bi ke mi na arba be. Mi ya gana boron ni ngana be meno. La no e bodo di ta so ya. Ke bi ya zo ara kan o ben ya nyen ga na ke bu. Ai wa baba ko na kana. Abor. Ai da ko no ban ta wo gwa baba na wo. Bebe Philip abor. Bara mo be ngwar bes kan do. Yabo. We ngwaro nyi mono woku gasa okale. Ngawe ha gina o. Seze ra ogo bo. Yara no bo na biri seze ngwer go bo no. Ebero se noro kumule kun kunane. Ma osoro wa boni zere. Bam mangade. Ko gaw ya ha on ya. An wonna badeni. Wa ka zilesi. Ana da dosi. Wonna ka directement mo ran ta mum nga yemma nga. Jabre Aziz haya. Ka ono wo soro mambe. Aw heri ngenta kan woke. Aw heri nyo fiya. Ara no we yan ko ha on ditaya. Wonna yere je kwa. Ka do da nyi mono no. O so nyi zaro mo kan wo. La ka ga ya ha la lo ni. Ka nyi no we barante ka. Ka zana o sian le. Asa o tukun ka usuke. Ka usu da ta zare be. Usu ka bam rehre be. Nyo ka bra here wo har da nyi jina ka bra. Jabre Aziz e bona ya. Jabre Aziz. Amusu ka mo zo hara ya. Amoni wo so ba ona mare. O hiri nyi nta kan wo ko fiya. Bu woni wo zo hara bisi ko fantasy. O bere wo dita ngwa ba o. Ebe ke nyi mare bere kuna dita. Ele che mamre Italie. Ebere wo tan pistole o. Ken kere nyo wa do ya chero do. Ke be bere be zoro manga wore. E ke zoro wi tangwe rugu. Ke be herga da monte ne 135 ne. Ke ba kere nyi mare pina ibere go ngwa be ada man ko era bere nyi mono. Aw dama 135 bar sira. Bara wo dita lo nana. Bo wo chikiza no hodi. Nka wo itene ro. Ko ba ga dita la. Ke be itene, troka mo itene no doro ya, mo ninga bere ya. Mo amigo Italie. Ah, buba ngente la progna na kabisa Italie, jamo ngente permette kasi kanola. Koma ti jamo. On jamo ngente. Itene ro ya. Era na he ka mo no ka mo dar mo mira ke ba wo na ya tar mo besane. Angwa ko ba ga. Ke be Italie dita be. Ko ngon na ni zue ke bu. Ke be zerge be na ba sa ko barka saw. Mo odon aw bodo. Akra gubra wa nyino trumpa nara. Ka zara ba dalro ma. Ka boron yar mo yin na wa. Ka ni fur mo nga yin na ba. Ko hir mo ngenta kana oke. Ko go to ba tanle. La nyi mono kwa. Ka diga gwa gamma. Adir munu bi. Ka zara ba boroma. Ka zago contrôler. Ka ba ka do sa ngwa be. Ka zara ba boroma. Do sans be me fiya. Wa mo mono mi na wa ka atalaku ba kana ka kana. Ka ba nyak ma kar machine man termital nyama se Duc Faro. Ngo ke baba Italie ya. Aw la be mai. Be tamba ba jine ya. Aw la be man. Be vivi gwa kan bi e famille da ma me lera. De la wo titiri za no ko nwa. Buso za no ko nwa de la ye ma. Go ni Italie buso ya. Ni buso ka na kara la no ya. La ono hobe ya. Ni bu ni janda. Be ko won dundu zi ya. Wo wa ga sise kan zibe na rakara. Ebiri Italie bi to buso nyo lo ma mra bara hu homa. Ebe danyino mba kare ni titiri ba haro. Ebe na here ga ebe ye kan danyino ke. Dina manga nara. Elo se sanra bani tanyem. Bi nyinta na la. Oko a ya. De la won vie bi changer. Wo yo buso bi ye. Montere bi wo yo ba ye. Mais ho bi ye de la won mo fie kanke. Vie bi. Oku vie ba cher. Vie bi de la wona ba moins. Wo ba cher bi wo hon koko toujours. La vie, c'est la preuve. Les jeunes de Béguédo, les jeunes de Ouarégou et les jeunes de Niaogho. C'est un nouveau atalaku de Duc Faro avec son ami Bébé Philippe. Aussi Cinq étoiles, y a pas l'homme pour lui. Parmi les beaux gosses de Béguédo, c'est sauf Cinq étoiles. Ouais, les chocos, c'est Ahmed Bakayoko. Ouais, Adebayor, c'est ton ami Duc Faro qui crie chez toi. C'est un nouveau atalaku de Béguédo. Aziz, le petit doyen de Béguédo. Alassane, c'est un babatchê de Béguédo. Le babatchê de Béguédo, c'est Alassane Ouattara. C'est son nouveau nom. C'est Duc Faro qui va faire atalaku de Alassane Ouattara ce soir. Y a pas l'homme pour lui, Alassane Ouattara. Regarde son habillement, ça coûte cher. C'est un boucantier, Alassane Ouattara. Les filles de Béguédo te t'aiment. Les filles de Ouarégou te t'aiment aussi, Alassane Ouattara. Même les filles de Niaogho, il sera toujours aimé, Alassane Ouattara, à Béguédo. C'est son nouveau nom. Ouais, Aziz. Zozo Mourinho, il sera toujours à Gabon. Aziz, c'est un benguiste. Aziz, le benguiste. Même si le Babatchê n'est pas là, il sera toujours son nom. Ouais, c'est mon tonton Babatchê à Béguédo. C'est son nouveau nom, Babatchê. Y a pas un Ben à Ouarégou sauf Babatchê. Y a pas un beau gosse aussi à Babatchê. Ouais, Babatchê, c'est ton petit qui fait atalaku de Babatchê ce soir. Babatchê, c'est un jeune de Ouarégou. Son habillement, ça coûte cher. Aussi, il a payé chaussure, c'est 40 000. Il a dit à un jeune de Béguédo qu'il n'y a pas un jeune à Béguédo qui peut payer cette chaussure. Ouais, son habillement, ça coûte cher. Ouais. C'est atalaku des filles de Béguédo. On dit si tu n'as pas moto, tu peux pas gagner une fille à Béguédo. Mais comment à l'heure-là ? Comment on vivra à l'heure-là ? Eh, mon Bébé Philippe. Mon Bébé Philippe va faire atalaku de Béguédo. Ouais, Sao. Sao, c'est le babatchê de Niaogho. Si tu veux chaussure, direct tu pars chez Sao. Il a ouvert un nouveau magasin à Béguédo. C'est un jeune de Niaogho, il s'appelle Sao. Il sera beau gosse. Il sera millionnaire aussi à Niaogho. C'est un jeune qui se respecte. Un jeune qui se respecte, il sera toujours millionnaire. Un jeune qui se respecte pas, il sera toujours moisi. Un galèreman, il sera toujours millionnaire. Un millionnaire, il sera toujours un galèreman. Ouais, c'est Duc Faro et son ami Bébé Philippe. C'est nouveau atalaku. Ça sort de studio à 24 heures. Ça, c'est mon tout dernier atalaku. Adebayor. Si tu veux un bon portable à Béguédo, tu s'en vas chez Adebayor. Adebayor, y a pas l'homme pour lui. C'est un grand vendeur de portables à Béguédo. Il s'appelle Adebayor. Wai Abduraziz Jabere Kangu. Wai ma ze atalaku, ma manga atalaku bisiri tana. Kuma ye zama ba ha. Ara no ka ba ka nyino k'Italie bu. Ala lo san san roba ziro na be. Ala lo nyo wa do konta no kiro buso sum. Aw danyino na. Aw zoro na hay wo bro ba tamme. Ala lo ngura ka munu be. Wa no mumu nga be me de. Uso ko ka bojan fiya. Wo ko ha oni. Ye be kani da ye be ke. Lo be bu firi be ba. Ka tas kuma be nyinta bu re be. Uso ko be ahura andu. O tas kuma be nyinta bi de lo ba da ma na sie na bwe bo. Do na sin se brema. Bwe ka ki bi buso ni. Ko bwe be na wan durnya we be ya yire. Kele ta ki do gene la lo kwa. O nu ngo nu me be. Wai, bara so wa zoro na ka zoro tuna. Ka la lo bra na ho. Abuso ka wa soru na ba ka ngo. Ka nyo waro na kero abuso si. La no na goro na tana moro haro, ese ziba manga nara. Ese mo sada na wa ka wa sin na ka. Moro bo mbakara ambor cheche ni. Ambakara ga abuso nye sa ona bam. Moro bo ya. Ka sidi kuira on kana ba murbu so mun le na zara ba sidi bare ma wa. An wara na bare. Kele ta ki do moro bo kwa. Sidi moro yire hon na bar te kam. Ke bita zi haro ya. Wai wo burgi wo me ta ya. Ya wob de se zin kana ya. E more. Mo sana na busu ya. E kan de ga. Ngo mo ya. Ngo mo ni. Ko mo bro ho yimbi. Aba wana de ta. Mo famille ya ba mo. Be gwa famille tir mun ban ya. An gota mbar haro bora. Ko mo tabi mo kan gwa sibaki. Sidi bo gwa ya ba mo. An bakara manga. Ana sina bo famille. An bora na gare si. Ama borko. Awe ben gawa ya. Awle ta. Ki bena bankana. Wai itani yara la lo ka sugur ba. Ka zino ba ro da haro no. Ka bri ya ro mo de ningan kana zino ba ro ko mumu nga be me usuke. La no mbare speni. Episo sidi moro har ba ka butu fiya. Ka on butu ben lan la ra ora so. La lo ya no ningan kwa. Ke bele ta ke do lo yire ka fara me. Aba. Ke bi chama mor ka Italie ni ba boron haro ya. Wai. Ke bɩ hɔ bɩ ya, ke ti ta bɩ dama ya. Woso ka bri yere. Ha? Kama, o si be nara. Kʋ m ŋ gaamɩ ya, hodee hin sɔ ya. Ehe. K'a bʋr an doora sɔ, kʋ zɔ n zɔ bɩ. Ehe. Gʋaa kɩ dɔ kan a mʋr harma. Ah, awɔ si ba na sɔ ra. La bon mɔɔnɔ ma n ʋ. Ehe. Wɔɔ hanyɩ nɔ ban Italiirɔ. Sore ga. Kʋ mum kun kana mɛ. M y'a lalɔ bɩr ya. Ŋ ʋ baba lʋ bɩ, a ʋ k'a nyɔɔ waa do, k'an a da halɔ ma. Am ra hɩn har ra bɩ n fɛɛ lɩ ga. An nyɔɔ k'an a busoo si. Baba k'an a busoo bisi. A m nyɩnta har ʋ bɩ. A ŋʋaana n ka har ra bɩ kuma n dɩ. A bɩ ka har ra bɩ a su har ʋ b'ʋ. Ɩbɩɩ dɔ lʋ taa dɩ taa ya. A zim, a zim b'a a b'a da meere kan kara. Ba k'a lʋ, lalɔ mɛ nyaa bɩ. N y'a respect m barɛ cɛɛn ka nyaa kɩ bɩ gʋrɛ daarɛ taa hallɩ bɩ, ke bɩ bur ɩ k'ɩ su. Cɛɛn bʋr a k'a su nyaa waa har ʋ ya. A kʋ yɩ naa, a bee naa sir an har bɩ tura. Ba da man koy fi ya. Dɩ la wɔ nʋ bɔ jɛn ya. Wɔ a dɔ cɛɛn ka nyaa kɩ bɩ. Jitamba bɩ. Nyaa hɔ. Lalɔ musique naa de. Bara wɔ b'awɔɔ tum yirbee naa nɩ. Parce que awɔɔ mim kʋ nɔ a cɩna n bɔ wɔɔ lɛ ma. A surka huu bɩ tu, k'an har a ra gandara bɩ, k'a bɩ zɛ n da sɛ a ʋ ba har an ba. Lannɔ n taa sɔ bɩ, maya fo m ra darara. Bɩ k'ɩbɩɩ bʋr, ɩbɩɩ yar sa ya. Ɩbɩɩ zinoo n taa ya. Ɩ maya fo sɩ na ti ta har ʋ ya. Ba kʋ nyɩ kʋ mono ʋ, ŋʋa da sɔ an hɔsɩ ba wa. Ai, mɔɔ hɔ dere ta bɩ, mɔɔ ŋa wa. Bɩ mɔɔ ŋa dɔ wa har an ba. Bara ya vie bɛɛ n b'ʋ a. N wee bɩ har hɔ n ɩbɩɩ. Ɩbɩɩ ba karɛ nɩ sɛ n da sʋ ya. Maya fo b'a hɩnka ya. Gʋaa wɔɔ ɩbɩɩ n ta ʋ. Voilà, wɔɔ ya da n lalɔ nɩ kɩna tʋr ka meer a ma. Wɔɔ kʋ wɔ nɩ tana, wɔɔ ŋʋɔɔ ba lalɔ n kɩna. Awɔɔ yɛ ŋʋnna han. Woso bɩr k'a lɔ kɔ kan lʋ mɩŋŋa kɔ nɔ. Parce que wɔɔ kʋ bɩ dɩ taana ba, kʋ ke bɛɛr wɔɔ ke lʋ mɩŋŋa n dɩ taa kʋa. Dɩ lɛ bɩr moteur niŋ bo n nɩ bɩrm. Haranɔ moteur niŋ nta a tɔ waa ya ma naa. Wɔ 135, c'est le moment. Million deem yɩ. A zoro bʋ sa bɩ. Oh, ɩ maka rɛ. Ɩbɩɩ kɩ bɩ nɩ har ʋ nyɩ mɔɔ rɛ ya. Ɩbɩɩ da meezuu bɩ ka gʋaa har waa na bɩ, bɩ y'a su ɩ bɩ ʋ. Oh, a ʋ dɩ taa bɛɛr ŋʋnna dɩ taa. O lɛ b'a dɩ taa yɩ taa gʋaa. Gʋaa na tu ga b'a ʋ an bʋr ya. A nyɩ mɔɔ ra wɔɔ na wɔn kʋ naa. Pepe na dam ma. Furki ta ɩ ba bɩ n dɛ. Sʋnceer mɔɔ, wɔɔ aku do y'a bɔ wʋr bɩ, ʋ sʋ kʋ ŋʋnna na ya hudu ma dɛ. Voilà, kʋ ɩ ka wɔɔ na mɩŋŋɔɔ ba hoore, ka sugur da yi dee ʋ. K'a dɔ awɔɔ zuno kɩ y'awɔɔ ga bɩ. Awɔɔ ga ya ŋʋnna minto. Ŋʋnna nɩ ya minto. K'awɔɔ mɩsa zuno, k'a mɩsa baabarɔ, k'a mɩsa dɔ. Bɩ ka yɩ gʋaa bɩr ya. Lʋ mɩŋŋa buudu kɩ bɩ yɩna kʋa. Ganjiri n si, k'a n'a za har ʋ bɩ. Kʋr bɩ nɩ kulla. K'a bʋr an nɩ mam mɩ. Kɔ dam n'a gaasa n'a ka ɩbɩɩ ʋ. K'a bʋr an nɩ bɩ har ʋ bɩ. A da ɩbɩɩ laawɩɩ hukuma, k'ɩbɩɩ n dundo zaa y'a hɔsɩ. Lʋ mɩŋŋa buudu do m dɩ ta. Mara kɩnkan y'a deem y'a bɔ n na ba la. Lʋ ya, kɛ bɩ hɔɔn da lʋ ma. Ʋ sʋ lɛ lʋ n fɩɩ ya. Wa y'a ra ŋʋaarɔ nɩ, ʋ n y'a ra joo nɩ, ʋ n y'a ra leem ma nɩ. Bagar cristiano, sɔɔn a ba wɔ. Nyaa wʋnɔ, nyɩmɔɔnɔ, kan bɩrrɔ nyɩmɔɔnɔ kɩ, Italiirɔ kɩ, kan lalɔ kɩ. Awɔɔ haay wɔ sɔɔn naa yirbee naa nɩ, ka sugur ba mɩŋŋɔɔ ma. Nyɩmɔɔnɔ, k'a ka bɔ da caa na ʋ. Kɩ sɛhɛrɛ lɛ naa ku. B'awɔɔ donharɔ y'a sɛhɛ. K'a ʋ dɔ mɩcigi baanharɔ mɩm mɩŋŋa b'ɩ m bɩ. Ɩ biso nyɩmɔɔnɔ sɔ bɩ y'a no deem nɩ n dɩ ta. Ka bɩ zaa zɔr wɔɔ nyɔɔnɔ ma. A bɩr ya darɛ. Hɔɔn k'awɔɔ n furba wɔɔ b'a dam ma ya darɛ. Ɩ zɛ b'a hɛ kara kan ba kan furba, k'a sanzɛ da. Wɔɔ musique b'a rɛ tem ma nɩ. K'ʋ ya da awɔɔ nɩ. Ciao ciao. Wa, mɔɔ ɩ arranger kan Bébé Philippe Yaba, kan dugu Farouk. Et son ami, Cinq Étoiles. C'est ça aussi. Et Galette. Ouais, Mola Omar, c'est Ouaga 2000. Wa, Dibayo. Voilà. Wɔɔ hanyɩnɔ noŋo ɩ tugo sɔ. Tugo kana taa bɩ, mara meer kan har ʋ. Kʋ hɔbɩrɛ yɩ na bara, mara hɔɔn dam har zannɔ ma. Woso ɩ karɛ a hɔbɩrɛ da har ʋ. Wɔɔ y'a wɔɔ gaa, wɔɔ ya awɔɔ nɩ. Wɔɔ haay wɔɔ musique na. Gʋaa kam ye musique nɩ. Lalɔ wɔɔ nyɩ bɩ ŋʋnna na. Lʋ kan ka sʋn da sa na bɩ ka mara maya hɔ. Lʋ kan tanda sa bɩ ka bosi ka mara maya hɔ. Maya hɔ bɩ hɩnka furlu n ɩbɩɩ. Ke ba ma fon ya. Mɔɔ den ta bɩ nyɩnta mɔɔ ngano. Bɔ hɩnka fullu n ɩbɩɩ nɩ. Ɩbɩɩ ka nyumbere k'a hɔ hɔ de. Voilà. Lʋ sɔ, lʋ n dɔ ba fuu je na ka kɔmbɩra ra ɩ. Nyumbere bɛɛ nɩ bɩ nɩ. Ba harama. Décembre bɩ naa zɔ na mɔɔ je uti. Utum. Utum ni zenna no. Utum. E wa bɩ da muudu da ma wɔ kasaba, kasaba ɩ ŋ a bʋ dɔra. A y wɔn ta saba dɔ ɩ. A zɛ ʋ naa hara kɔmarla ba, kasaba. Woso a dɔndɔ ɩ, wɔɔ ya dara awɔɔ nɩ. Ciao ciao. Arranger la musique. Moi je m'arrange mon musique. Ciao ciao. Bonne arrivée. Capisto. Niente. Dogbo.